Đăp mpăn, so săk lăng jăn ngăch prăn. Ngăn đŏng tâm nglay săk he ăp nau jŏk jêr hŏt rah lĕ tơr gay. Lah mâu geh Kôranh Brah kăp kơl têk ndring, he mâu dơi lŏ geh tâm ăp măt jăn. Lah săk lah tâm nglay săk ăp ntil nau jŏk, ăp ntil nau hŏt rah lĕ tơr gay, yak Kôranh Brah jŏng pơl kăp kơl têk ndring. Truh hôm nay mai jêng gâp nar aơ geh măt jêr hôm ngăn. Dah ôi a he rŏng tâm nau yêt sa. Nau yêt sa koh ôi a tâm ăp nau he. Rŏng jêng gay ma nkah đŏng nau đêt ji Kôranh Brah. Nau đêt ji Kôranh Brah ma yor gâp jêh lĕ rngôch he đŏng. Kôranh Brah dơn nau nây. Ri nar aơ he rŏng tâm ăp bu khay, ma nkah ndray nau đêt ji nây, gay ma he lăng bơh nau đêt ji Kôranh Brah Yêsu Krist tât nau păng plơ̆ văch. Tâm ngăn jum nau ma he sŏk dơn kachok, yam măt jum mbơh sơm lor. Lah ueh ma Brah Ndu nơm gâp têh ma mpôl phung kon yơk mbah ôi a. Ta dih Kôranh Brah hên mâu geh ntŭk hên jêng nơm tâm nglay săk hên. Di ma nau tih ndik bơ̆ ƀơch kuê kuêch. Kôranh Brah may rŏng hôm ngăn, ăn kon Yêsu Krist khât. Ta si tâm rkăng trok ăn lĕ rngôch nau tih mhĭk bơ̆ kuê tâm săk jăn Kôranh Brah nơm. Ôi a đŏng mpôl phung kon, gâp ta năp Brah Ndu Mbơ̆ Yêsu Krist Kon Brah Huêng Ueh, rŏng nau yêt sa koh. Tâm mpôl phung kon ta năp Brah Ndu Mbơ̆ gĭt Mbơ̆ năl, nau bơ̆ kuê, nau tih mhĭk, nau ƀăt raya. Dăn Kôranh Brah săm tih hên nau jêng nau aơ, ueh lăng, gay ma hên khư tâm nau yêt sa ôi a. Nhơ siăm ma Ama Mbơ̆ lah ueh Kôranh Brah. Jêh lĕ nâm ma Kon Kôranh Yêsu Krist. Bơh bra tâm păng bra tâm nây ma Kôranh Brah. Tâm mham Kôranh Brah Yêsu Krist jêng mham khlay hŏ ngăn. Kơt ti mham nây mâu lŏ geh mham gay ma jut lăm nau tih mhĭk, tŭt pơch, kuê kuêch he đŏng ôh. Ri he geh nau maak ngăn, nau yô̆ Brah Ndu dŭt têh, nau rŏng tâm Kôranh Yêsu Krist dŭt jru, ăn ma gâp jêh lĕ rngôch he. Tâm mham nây, gay yô̆ nau tih he ma lĕ rngôch nây. Bu nau ê hŏk geh, i sâm nhar tih, geh ma ong nô kông dơm. Tâm ăp trong, phung chiu may, phung chiu may, bân ăn Brah Ndu. Kon lŏ ueh May, lŏ nau kon dăn, ta mong May sa Brah Yêsu Krist. Dăn he sa jun. Jêh sa kapŭng Yêsu sŏk kachok, ueh kachok, aơ jêng nau tâm kon he khân may đah Brah Ndu. Măng ha gâp ƀư ba gay ma khân may kah gĭt ma gâp tâm ăp tơ̆ khân may nhêt. Kah gĭt ma Kôranh Brah nau neh jêng, kah gĭt ma Kôranh Brah bơh păng tât nau Kôranh Brah he Yêsu Krist plơ̆ văch. Yêsu nau he ăp nơm he jêng, hơi kachok aơ jêng nau tâm kon. Khân may ri gâp đah Brah Ndu ma mham Kôranh Brah he Yêsu Krist. Hay găn nhêt yơh jêng. Và nằm chung với cộng đồng. Để tôi có thấy nút son lòng hay nhêt kachok aơ. Haleluya, Brah Ndu, sơm nê lor hên Brah Ndu, nê lor hên tŭk têh ngên, hên ngên Brah Ndu, nê kal đŏng, tâm ăp nơm hên Brah Ndu, lor hên tŏng đŏng, nê kachok aơ, nê tŭk têh mham May, Brah Ndu, hên blao, tâm ngăt ma May, tâm krôp ma May, hên tâm rêh ma May, hên blao hên ta kan ma May, Brah Ndu, tât nau ma lor, Brah Ndu, nê kŭm dêl, nê hên Brah Ndu, hên tŏng đŏng kơ bu kachok aơ, bu sơm chiao, bu kachok aơ, bu sơm kơ Brah Yêsu Krist. Ri ta nai jen dêl. Ri lŏ a đŏng ma bu kachok, ăn bu kachok, ăn sŭm tâm nai kê sa. Ri ta đŏng he, Andrew, đŏng Kôranh Brah, khôi a khân ha, tŭk têh đŏng, may mŏk, yor lah hăn quê mây nê, ri ha, hăn ta Isru, ri hăn bu mây nê, ri ta đŏng, ri jan nô he, ri srôih ăn dê mông, ri lah mê a dren phung đao pai. Ri kơt mân lah ta klak đŏng, ri kơt ma he srôih ăn dê nsrung, ri kơt têh. Ri kơt mân lah, nai ma lui, rah he du hay. Ri lah khân phi rơ pai nê, bok mô kê. Ri kơt ma Tơm gâp lui nê blan tŏk ma hăn nhôt ma. Ui lê hăn nê. Mô kê ôh jêng kê blan tŏk ma năk bra project. Ri gâp dak ri a dren ma kari. Ri bơm bơm he ta nê. Nê ngai he bĭn jrŭm jua tai. Ri rơ bơm kê ăn lưn ta nê mhôm hăn yôt jao ma ôh jêng. Kê ri trong nai ma gâp ndrŏk mai mŏk. Ri nâm a nâm ri hăn jao ma kơ rô jêng, ri lah mai pa ap geh nê. Nơh dơm si nô geh ê rô si rŏng, lah geh ni ri ngai ta nê bua ma vah lơn đŏng. Ri lah vah Kôranh Brah. Ri ôi aơ ôp nô kan he, he srôih hăn kơnh đê, thì sáng nay chúng ta cảm ơn Chúa được Chúa che chở, đưa đường anh em đến đây, dù thì giờ chúng ta rất là bận rộn. Và các cái cuộc sống thế giới hay đang cũng ta đã để chúng ta luôn nhớ cầu nguyện thế giới chúng ta đang sống ngày hôm nay. Thì dần thì là nô bu tâm pri mbah ma cho âu ni mâm đau kê ta ra tâm lơh. Thì ma hŏ kê lôi trong. Ntâp bu sa pri trong ta ra. Thì tâm pri mbah ma Tây Ban Nha, Prăng, pri Prăng. Thì khân păng sa pri. Thì tŏk ta aơ hên ta ri. Phung i tu bơh bri ma ta Tây Ban Nha na ta bri êng na sơmơ đŏng. Ôh a rŭng răng ngăn. Ê nau nây đŏng he đăp păn. Tui mâu i geh nau ôh a rŭng răng thế giới na. Ê ăp đŏng nau phung plư he. Nhất là trong mạng xã hội. Họ lấy câu Kinh Thánh đó. Họ giảng trong đó để chúng ta câu like, câu view. Thì chúng ta có thể like cái video của họ, họ lấy cái đó để mà họ kiếm tiền. Dạ. Thì khân păng mâu tơ bân là mâu hay là đeo khân păng ma ta nau nè, người này thì mà thì phung cho he, thì ma khân păng trông đến đây đó. Thì khi mà khân păng là bưng, ưt mà mplư, hay ốc đi. Tât nai mai chỉ được biết, thì hè srôt. Tốc trong hai hăn cả trong đi hông. Thì là ốc hẹp phở, nó hẹp phở. Chúng ta không bao giờ hoang mang nếu điều gì xảy ra. Nếu chúng ta nhìn về thế giới bên kia, tức là trên mạng xã hội đó, chúng ta rất là hoang mang. Chúng ta hãy sống với lời Chúa. Và chúng ta thường sinh hoạt với nhau. Thì ra xin nào hai cá chung. Ôi, Adam, chúng mình rô sốt nào bằng người, có tộc bơ rớt, một năm trong bao, tắt chết, để mà tên chung, ôi anh. Thì tầm mùa hè, tên chung. Cướp chân rắc tầm rô sốt ấy. Năm nay thì dòng nào ra, cái ghế, một rê ô chỉ, Việt mà hè, quê o, hè ngay. Quê o, quanh. Mỗi người chúng ta sử dụng bản dịch khác nhau không sao cả, miễn sao chúng ta thường dùng cái bản dịch đó, chúng ta để so sánh, chúng ta để đọc và có thể hiểu cho mình. Rồi anh em chúng ta không phải vì bản dịch mà không hiểu cho mình, rồi làm cho mình rắc rối và bối rối những gì chúng ta nghe lời Chúa. Tâm ăp nơm he sơ chu nhặt về. Pô ri phung he bêng ma nuih n'hâm si rnơm, jêh ri gĭt jêh phung he dôl gŭ tâm rnglay săk aơ, ngai ngăn đah Kôranh. Ƀiălah phung he chuat hăn bơh ma nau chroh, mâu di bơh ma măt saơ. Pô ri gâp lah, phung he bêng ma nuih n'hâm si rnơm, ŭch du luh bơh ma rnglay săk aơ gay gŭ ndrel ma Kôranh Brah ueh lơn. Mong mong. Trong 9. Yor ri, nđâp tơlah phung he gŭ tâm rnglay săk aơ, mâu lah du luh, ăn he ƀư ma lĕ nuih n'hâm, gay ma dơi ueh măt Kôranh Brah. Ƀiălah, ma yor lah lĕ rngôch phung he mra tâm mpơl ta năp sưng rnglay Brah Krist. Pô ri ăp nơm he mra sŏk dơn tơ nơm nau ueh, mâu lah nau mhĭk păng ƀư jêh dôl păng pô ri tâm rnglay săk aơ. Răng jêl trong to. Aơ yơng jum, jêh răng jêl răng to. Tâm pe tơ nau he aơ, he ƀư ma lĕ nuih n'hâm gay ueh măt Kôranh Brah. Ber pe. Mâu lah ăn he ƀư ma lĕ nuih n'hâm gay ma dơi ueh ma Kôranh Brah. So we make it our goal to please Him, whether we are at home in the body or away from it. Nào, dân đó. Cho nên chúng ta dầu ở trong thân thể này, dầu ra khỏi, cũng làm hết sức để được đẹp lòng Chúa. Cô-rinh-tô nhì đoạn 5 câu 9.